Ok. Kewek ka acako cwalo amot koŋ bot jo apol apapat ame tye oko kano. An ni kikana olwoŋa ni Bwonyo Alan William. Tye ki acinana moro. Acina ate cek i kom apwo gin kede opuk. Kare ca onoŋo can cem nu tye. So, en ame can cem tye ni, opuk te keto ga i tam bot apwo. Te kono apwo, koŋ owot ka ya emme koŋ. Ca ame jo owoto ka ya emme. Yin gire iŋeo opuk. Opuk gire en tyene gire pe gire yito yat. Te kono iyito yat kiti, pye oko piny. Ikono iyito yat, iŋi dore te dok oko piny. So, opuk jo no te cako do kwayo do apwo doŋ i wi yat. Ni, "Apwo, ke bolla ka emme koŋ." Apwo kobo ni, "Abolli mene?" Iŋi do cimo ni ke kom pwonna moro i ŋete toke no. Iŋi do okono i pwonno kiti, iŋi do camo oko. So, opuk yie te waŋ, opuk yie te waŋ kede apwo. Opuk te kwanyo kare te dwogo paco. I ca me odwogo paco, opuk te neko gweno mere. I ca me oneko gweno mere, te tedo gweno mere maber, te bedo ka i ot. En ame obedo i ot iye, te keto pi logo bala tutu i kom distance abobor, bala mita moro kom 10 daŋ. Ite keto pi logo kunnu. I nyim doggola mere kan-ni, te onyo buru ka iye. Buru ame en oonyo-ni, nwoŋo mano te akuro kede apwo. Apwo te bino oko. Ite kono, "Apwo, inoŋo wot ilok ciŋi ca, pii ca tuko ca ca." Apwo te ŋwec logo ciŋe. Te kono idwogo kitti. I kan a kono odonyo i ot, dok te dok olilo ciŋe dok oko dok ke buru. Aye opuk te kobbe ni, "A, koŋ iŋi dok ciŋi dok olil oko, koŋ iŋwec i we lok." Kom ame noŋo apwo i not aŋwec iye, opuk noŋo tye awot i cem. So, opuk tye awot i cem, daŋ odek dok odoŋ anonok. Aya, odoko apwo dok odwogo. Odoko okobo ni dok edonyo dok i ot. Odoko olilo lo ciŋe dok oko dok i buru dok. Aya, dok opuk dok okobo ni, "Ŋwece we lok dok ciŋi." Kun ŋwec adwir. Apwo dok oŋweco, apwo dok oŋweco. Odok odwogo. Calo onwoŋo dek doŋ no calo awot doŋ tumo atuma, doŋ odoŋ nok apie mo doŋ i tere. Aye opuk ki, aco yin noŋo ka igala agala. En doŋ naŋo ru kono onotte cani doŋ. Aye apwo doŋ te ŋwec doŋ i gupu mere duduc. I mere doŋ biŋuko doŋ onotte cani ni doŋ doŋ. Apwo te ŋwec, apwo te ŋwec, apwo te ŋwec. Apwo te logo ciŋe. Te dwogo. I kan a kono odonyo i ot kiti iye, dok te lilo ciŋe dok oko. So, te nwoŋo lado opuk lado tyeko lado cem oko. En ote doŋ kec. Ento mano pwonyowa ni, ka nino itwono dano giri i waŋ pediŋ, pe itam ni dano oromo culo i waŋ pediŋ kite a yin itwono ke. Opwoo otio kede diro mere me keto pi logo kan abor, kede me onyo buru ka i nyim doggola, i me wek ka apwoo abino, nwoŋo doŋ olilo lo ciŋe dok oko, ame doŋ oromo doŋ ŋwece wun logo dok. Ame te nwoŋo lo gino doŋ tye doŋ atetek kiti bot apwoo. Ber.